अति को अंत होणो निश्चित है मित्र हुण। विधि को विधान है कि अति को अंत होणो निश्चित है। जो ज्यादा अनीति करे, ज्यादा गलत काम करे, दुख अत्याचार करे दूसरा पे, उको तो एक दिन मरणो निश्चित है। भगवान भी नहीं बचे सकतो उके। पिछला कुछ साल से हम सब जो यो पाकिस्तान समर्थित आतंकवाद हमारो देश झेली रह्यो ने, हमारी सेना का जवान ना उका लिए बहुत प्रयासरत था, पर उनके कोई ढंग का प्रधानमंत्री या ढंग का आदेश नहीं मिल रहा था, उका लिए वी चुपचाप बैठी रहा था। अन धन्य है हमारा भारत देश का प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र सिंह जी मोदी, कि उनने सेना के की दियो, उना पुलवामा हमला का बाद कि जो तमार जमे न जैसे जमे असा, अब बहुत हुई गई कि जाओ, हूँ तमारे छूट दी रह्यो हूँ, तमारा हिसाब से तमारे जो इके जैसा निमटाणो असा निमटे दो। न हमारी सेना का जवान ना ने, वे हवाई जहाज से उड़े उनी सेना ने, उनके रातम रात निमटे ने धूल चटे दी, न असी धूल चटे दी कि मतलब पूरा देश में दिवाली न ईद न क्रिसमस, ओ हो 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 हो, क्या माहौल है न, क्या मौको थो साहब। अरे वो बीजेपी ने, कांग्रेस ने, आप ने, जितरी भी पार्टी, मतलब न तो एक में, और एक में तो सगली पार्टी ने सगला जो है धर्म का लोग ना ने एक साथ में दिवाली मनाई दादा, ने इतना आनंद आया, इतना आनंद आया कि उन दिन तो मतलब मैंने रोटा भी नहीं खाया, मिठाई से ज काम चल्या करियो। और खैर दूसरा दिन भी तो घटना चक्र ना है। दूसरा दिन हमारा वीर पायलट अभिनंदन को विमान क्षतिग्रस्त हुई गयो, वे पाकिस्तान में चली गया। वा भी इतनी दुखद खबर थी कि उन दिन दुख का मारे रोटा नहीं भाया। देखो, मनुष्य जीवन है, खुशी का बाद दुख ने दुख का बाद खुशी कैसा आए, यो दो तीन हमने इना आठ दिन में देखी लियो कि कईं भी न्या की जगह स्थिर नहीं है। इका लिए खुशी पे अभिमान भी नहीं करनो, अने कईं दुख विपदा आई जाए तो ज्यादा परेशान भी नहीं होनो। सबको हल है, हो इनी दुनिया में। तो वे अभिनंदन पाकिस्तान में चली गया और वहाँ का जो है कि हम तो कसे भी यो हमार दुख ज्यादा दिन नहीं झेलनो पड़्यो। इका लिए उना इमरान खान के भी बहुत धन्यवाद कि उनने रिहा तो खैर उनके करना था, पर जल्दी कर दिया न, हमारा इना दुख की सीमा के उनने घटाई दी। और हमारा पायलट अभिनंदन जी भी पाछा इंडिया आई गया, बहुत धन्यवाद उनके। धन्यवाद हमारा राहुल गांधी जी के भी, जिन्होंने सेना के बधाई दी कि भैया आपने यो सफल ऑपरेशन करियो, उनने कहीं टांग नहीं खींची विपक्ष में होने का बावजूद, न दूसरा ने कोई ने सबूत मांग्या। तो ऐसो चलियो पिछला आठ दिन को घटना चक्र, पर इना आठ दिन का घटना चक्र में हमारे बहुत सारी बात ना सीखने को मिली। और उना अभिनंदन को भी सौंपने में उना न्यूज चैनल ना पे हम सवेर 10 बजे से चिपकी गया उनी टीवी ना से, तो ढोर बैल का पानी भी नहीं पिवाड़ियो दादा। वी कह के बस थोड़ी देर में सौंपने वाले हैं, थोड़ी देर में सौंपने वाले हैं। रात का 9 बजे दिया, 9, 9:30 बजे दिया उनने। और भीतरों से असो हुई, वी न्यूज चैनल वाला वाँ ऊबा उना लोग ना से न्यू पूछे कि तुम क्या कहना चाहते हो, तुम ये न फलाना न ढिमका न, वी कह के अरे सौंपना ही ये न वो। और वे उनका जज्बात ना पे काबू नहीं राखी पाए, न म्हारो दिल असो भीतर से घबराए कि असो नहीं हो, या न्यूज वो इमरान खान देखी ले कि तो हमारे अंड संड बोली रहा, हूँ छोड़ी रह्यो जिका बाद भी, अने पाछो उको छोड़ने से मना कर दे, न हूँ म्हारे मन न्यू कई कि दादा वो अईं आड़ी आई जाए, अईं एक भीतरे लात धरते न उका बाद में तम भले उना पाकिस्तान के न सबका गाल काड़ा कूड़ो कर लीजो, पर जब तक तो थोड़ी देर चुप बैठा रहो। पर दादा वे भी चुप नहीं रहे। अब जा तने लागे, वा तने जाने, वे खुशी में बिल्कुल बावला हुई गया था दादा। पर बहरहाल जो भी हो ना, पिछला आठ दिन से, आठ दिन में हमारा मोदी जी जो देश का प्रधानमंत्री है, उनकी ताकत भी मालूम पड़ी गी, हमारी ताकत भी मालूम पड़ी गी हमारे, और हमारी एकता भी सबका सामने है कि पूरा भारत में भले जाति, धर्म, संप्रदाय अने ये पाल्टा पुल्टी का अलग-अलग लोग ना है, लेकिन मौको पड़ने पर सगला एक हुई जाए। रे दादा, ये एक हुई जाए, अने एक होणो भी चाहिए मित्र हुण, क्योंकि यो हमारा सबका लिए गर्व और गौरवान्वित होने को विषय है कि आज हमार तरफ कोई दुश्मन अगर आँख उठे न देखी ले तो हम उकी आँख फोड़ दां उकी। हम सगला हम पच्छे नी रांगा। हम न्यू भले ही लड़या करांगा, लेकिन जब सामूहिक आपदा आएगी तो हम सब एक है, यो बतायो हमने। हाँ, तो आगे भी हमार सबके हर मौका मौका पे ऐसी एकता बने राखनी है। अने इना आने वाला चुनाव में इना मोदी जी ने जो हमारो सबको सीनो 56 इंच को कर दियो, उके इको भी फल देनो है ना। हमारे कोशिश करनी है, बाकी तो सबकी अपनी अपनी मर्जी। बाकी हाँ, सगळो मामलो अच्छो चली रह्यो है, देश में भी अच्छो चली रह्यो है ना। यहाँ हमारे किसान ना के, अब कईं मैं किसान ना की फजीयत को कईं कां, वो जद बीजेपी सरकार थी न, कांग्रेस का दादा ना कईं मालूम कां का विधायक ना पहला कांदा का कट्टा ली ली ने इसे मी फेंकता न के कांग्रेस की सरकार आ जान दो, अन तुमको प्याज का बहुत भाव दिलाएंगे, बहुत भाव दिलाएंगे। तो दादा, अबे कांग्रेस की सरकार भी आई गी ने, हम तो दूध न दोने दोई गयो। हमारे तो वो शिवराज सिंह जी 8 रुपये किलो ली रहा था, अने हमारा बहुत सारा किसान भाई ना, एक तो हूँ खुद ही जे कि उना 8 रुपये किलो में खाली भी छर्री छांटन का न भेड़ा का कांदा तोलिया हूँ ना, अच्छा कांदा तो फिर भी बाजार में बेचा है। तो पर अब दादा देख लो, वो सरकार है ये कांग्रेस की न किसान ना की तो कईं सुनी नहीं रही, उना 2 लाख का चक्कर में पटकी दिया न कांदा। अबे हम सही साइड में जाई में फेंका फांको करी नहीं रहा, रुपये किलो भी नहीं पूछी रहो कोई कांदा के, कांदा के कईं करा यार। तो असो माहौल चली रह्यो है। अने हमारा देश में भी कईं आतंकवादी ना की कमी नहीं है हो। अब भी कईं ताजी घटना बताऊं, वो 28 तारीख की, 26 तारीख, कितनी तारीख का दिन वो हमलो हुयो, अपन ने हमलो करियो ना पाकिस्तान का ऊपर, तो हमलो करियो हमने 3-4 बजे राते, अने 5:30 बजे राते हमारा किराना की दुकान वाला ना कने खबर आई गई कि पाकिस्तान में हमलो हुयो है, अने भारत में भी कईं बोले रे उके भी खारिक वे वहाँ पाकिस्तान से आए हैं, तो सवेरे 7 बजे म्हारे कईं अचानक जरूरत पड़ी गी, मन को खारिक ले आवा यार। तो हूँ खारिक लेने गयो, तो 130 रुपये किलो खारिक था। तो उना दा ने म्हारे क्यो कि 200 रुपये किलो खारिक, तो मैंने क्यो दादा, हूँ अभी 4-6 दिन पहला ली गयो रे 130 का। तो कह के अभी तमारा मालूम नहीं है कि भारत ने पाकिस्तान पे हमलो कर दियो, पाकिस्तान ने ये खारिक भेजनो यहाँ बंद कर दियो, तो ये तो भाव बढ़ी गयो। तो मतलब देखी लो तम कि अभी तो अपना गोडाउन ना में इतना भरिया होगा कि साल भर अपना से नी खवाए, नी खुटन जब तक तो और कईं होएगो। पर देखो ना, मौका परस्ती लोग ना क्या ही भारत माता की जय बोले नी ना, हाथ में ही ना भीतरे का भीतरे छुरा राखे। ये बताओ, 4 बजे राते हमलो हुयो न 6 बजे राते उनने उना खारिक ना को भाव बढ़ाई दियो। आसा आसा तो हमारा देश में भी महान है, महान महान हस्ती ना है। तो मैंने क्यो, "दादा, आई से कईं जई रह्यो होगो म्याड़ी, फिर वो सस्तो भी तो हुयो होगो। कईं सस्तो हुयो, वो बता।" कि अभी सस्ता कुछ नहीं हुआ है, बस ये खारिक महंगा हुआ है। तो असो उनने मौका को फायदो उठे ले, जबकि आसा समय में तो हमारे वर एक दूसरा का ढाढस बंधानो चाहिए था यार, कि या पाकिस्तान से आयो हुआ सामान है, अन 130 को काल ले गया था, आज 100 को लीजिए, जितना है ये खाइन खत्म कर दे, उका बाद हम तो वे खारिक खाएंगे ने। या और कईं रस्तो निकालांगा, उनको असो करनो चाहिए। देशभक्ति करने का लिए खाली वहाँ एक दूसरा को बताना कि जय हिंद, जय भारत, जय हिंद, जय भारत ने मेरे देश का ये न मेरे देश का वो। अरे दादा, तू यहाँ कितरो लूटी रह्यो, थारा जब मौको मिली गयो तो देखी ले तू। तो असो चली रह्यो ना पूरा देश में माहौल। बाकी आप सबको भी हमारा देश ने जो पाकिस्तान में जईन उना आतंकवादी ना का ऊपर बम बरसी दिया, उकी बहुत बहुत बधाई। वो अभिनंदन सिंह जी वापिस अइया, उनकी भी बहुत बहुत बधाई। गहूँ चना कटी रहा है, हमारा निकली रहा है, कितना नी निकली रहा है, उनकी भी बधाई। और ने काल परसों शिवरात्रि है, उकी भी बधाई भैया। अन एक बहुत बहुत महत्वपूर्ण जानकारी, हमारो आने वालो कॉमेडी वीडियो बहुत बेहतरीन, कईं सुहाग रात में फजीता, बहुत अच्छो वीडियो बनायो है हमने, मतलब समझ लो कि बनी गयो वो, मतलब, उकालो फुटिया है उनमें, बस आनो बाकी है। तो चैनल सब्सक्राइब नहीं करियो तो कर लो ने, सुहाग रात में फजीता बहुत कॉमेडी चैनल है, बहुत कॉमेडी वालो वीडियो है, जरूर देखो जो। सबको जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।